Ari yojeititsi. Ari yojeititsi. Pinkemena. Irisokijanake kentori kamatatake anta irantaitanake jenoki shirajanake tsatapaaka. Saraipaki iriori. Oka irojokanajero sopasa. Eka, kitejitanake katsata, tsatapaaka iriori anta saraipaki con todo su ala. Iroakera irisokijanake, katanako antaitanake iriori. Iro irantaitanake, itanake shira. Ya está ya con su alita. Está colgado ya ahí. ¿No te enseña tu mamá? Yo sí lo hice. Pero aunque sabes que te pilló seis, te pilló siete. Malo, malo. Igualito también, guachini, yura, chibeyekiti, igualito también. Yo te digo chibeyekiti, ni aniki. Es también cuando revienta, con esta ya sube alto, ya se revienta. Ya está colgado con su alita. Ahora, esta noche no he alumbrado, solamente yo digo donde Lucía. No está mal. Yo no he alumbrado nada, si no, hubiera traído yo. Entonces, cuando le piñizca su cabeza, pito, tráigale, a que no muere, va a agarrar en su espalda. Acá, en cara, en tiraja, que ya sale, ya él también está colgado ahí. ¿Y qué más que? Sí. Ahí está cayendo. Ahora, ahora. Jekatari, ikimatari, sentoi, paita, iripashitsa, ipiashitsa, oka nikashitari, impokitimpa, oka wipahitero, iritipa, iroiti, ashitiboro. Karishitsa. Tiroi te ashi, ora, tante tiroi ke, tampa, ora, lo que tengo madera, esa no es, ora, un poroto. No es. Tari, yo te lo pruebo. Ya que no, ya, pues, aquí, mande la cabeza. Tari, tari, está. Ya mata bigere, está que nada, nada, no quiere, no. Jaikatari itimantari, i ko ki oka. Ai, take, nitake, niyo, jaika. Takakini, nitatanakini. Ka, nika. Jaoka, jaoka isaikatsa notu, jaoka ini iyo isaikatsa. Onde vino, ora tapa, iyo pa. Pintia kute di kantite. Ate bukan di kantite na no ini. No dia kutiro na ro ura mai pa.